Регионашкара масех губернатор хийца аьлла бахархошкара Оьрсийчоьнан президентан администрацига алсам дехарш кхаьчна, зазадогӀа баттахь дӀабаьхьачу талламашца догӀуш. Хаттам дӀахьочу заманчохь тидаме эцна бахархойн мехкийн куьйгалхошка болу тешам а, церан урхалла дар а. Халкъан тешам лахара болчу куьйгалхойн тептарехь ву ГӀалгӀайчоьнан куьйгалхо Евкуров Юнус-Бек. Иштта динчу зерашца билгалдаьккхина къаьсттина бахархойн тешам Москван мэрах а, Тулан, Тюменскан, Хабаровскан, Пермскан куьйгалхойх хилар. Иштта ву оцу тептарехь Нохчийчоьнан урхалхо Кадыров Рамзан. Талламаш дӀахьочу хенахь терго йина оцу регионашкахь бизнес лелоран, экологехь, дешарехь лаьттачу хьелий, белхойн алапий, бераш дуьнен чу довларан статистикий, къоьллий. Баккхийчу барамашкахь кхаьънаш эцна аьлла шеконашка лаьцна Оьрсийчоьнан ФСБ-н керла гӀишлошъяран урхаллан куьйгалхочун гӀовс полковник Наумов Анатолий. Талламчийн версица, Сочехь къайлахчу сервисийн белхахошна цӀенош дечу заманчохь компани хиллачу куьйгалхошкара ворхӀ миллион сов ахча эцна хилла Наумовс. Шайна талламаш бан нах ца бахкийтархьама луш хилла цунна и ахча. «Коммерсанто» иштта билгалдаккхарехь, кхаьънаш эцарна бехке хилий хьовсуш талламаш дӀахьош бу кхин а цхьамогӀа ФСБ-н керла гӀишлошъяран урхаллехь болх бина, бечу белхахошна. Соьлжа-ГӀаларчу полисхойн декъе даре дина Грозненск кӀоштарчу Пролетарская олучу эвларчу вахархочо ахчанаш дӀаоьцу йиъ терминал яьстина ша аьлла. Дийцарехь, Старопромыслан кӀоштара йиъ терминална къола дина цо. Зазадоккху бутт бовш а, карарчу беттан юьххьехь а. Дерриг шена карадеанарг 90 эзар сом ду аьлла цо. Шегара даьллачунна дохко ваьлла, ша бехке хилар тӀе а лоцу аьлла дӀахьедина жимачу стага. ГӀуллакх кхачо йолуш талла долийна. Иштта бу Маршо радион боцца хаамаш. Уьш кхин а шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.